Imashnalla, imashnalla kapankichik, tukuykunallata alliguman kashpaka allipachami kapankichik. Alli shamushkakuna kanajupaychik, Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchik antaman. Kay washapi pi yanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Kunanmi kay Cuenca llaktapi kanajupanchik. Kayka Azuay markapi sakiripan, kay mama llakta Ecuadorpi, tukuy kay allpa pachapi kawsakkunaman. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapa Kawsay. Tras de TV, quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Estamos en la ciudad de Cuenca, provincia de Azuay, del Ecuador, para todo el mundo. Kunanka kay hacienda Oliva nishkapi kanajupanchik, maypilla hostería Apyu Campana tiyapan. Ari, kayta ñawpaman apakkuna Priscila Sandalia, shinallata shukkunawan tantarishkami kapan. Kayta riksishpa kanajupashunchik, ari nachu? Estamos en la hacienda Oliva, en Cuenca, que tiene hostería Caballo Campana. La propietaria Priscila Sandalia, con otras personas, está organizados. Vamos a visitar. Gracias por la invitación del Consejo Judicatura, por la compañera Nina Cotacachi, de parte de la comunidad Tunibamba. Estamos por aquí visitando. Nos han invitado para que nos contemos la historia de la lucha de la recuperación de tierra comunitaria Tunipampa Llaktapa Allpa Mama. Por tal razón estamos participando en este encuentro. En el encuentro se encuentra jueces, fiscales, dirigentes de las organizaciones, como también de ciertas comunidades. Ari, kaypika kanajupanchikmi ashtawankarin kay Consejo Judicatura nishka ukumanta mashi Nina Cotacachi kaypi paktalla kachun convidashka kapan. Tunipampa llaktapa allpa mamata yallishka watakunapi imashinalla tarishkakunamanta riksichichun, shinallata kunan kawsaypi imashinallami kapan chaykunamanta. Chay kashkamantami kaypi paktalla kanajupanchik. Ari, juezkuna, fiscal nishkakuna, runa llaktata ñawpaman pushakkuna, shuktakunapash kaypi tantanajushka kapan. Runa llaktakunapi imashinalla kay runakunapa paktachiykunamanta ranti ranti rimarishpa, allipak allichishpa kankapa tukuy llakikunata. Kunanka rikushpa katipashun imashinallami kay hostería Apyu Campana nishka kapan. Bueno, vamos a conocer lo que tiene la hostería Caballo Campana. Rikushpa katipashun imakutallami charipan. Ari, sumakpacha sisakukuna, sumakpacha wasikukuna rikurijupan. Kaypi rikupanchik hatun tantanajuykunata paktachina wasimi kapan. Un salón grande donde que concentran, donde que realiza encuentros. Shinapacha kaypi uchilla wasiku sumaklla sumaklla rikurijupan. Vamos por aquí para ver las plantitas. Kayta katishpa ripashun. Imakutallami charishpa kapan kay yurakukunapi rikushpaka, kay ñan yallinakukunapi. Shinami rikuripan may kuyaylla, waylla waylla sisakunawan, parque verde con plantitas de flores. Ari, shinapachami kapan. Sumaklla kushikuywan purina purina pacha rikuripan, nachu? Kaypi rikupanchik imashina sumaklla rumikukunawan, manya manyapika waylla yurakukunata tarpushka, ñan shinallata waylla wayllami kapan. Aquí, como vemos, camino verde, en los lados puesto piedras y plantitas verdes. Kaypi rikupashun sumaklla rumikukunawan ñankuta rurashka kapan. Aquí lo que vemos, piedras, de hecho el sendero. Sumak sumak kuyaylla rikuripan. Kaykupika yurakukunata wasiyachishka. Kay ukuta purishpa ripashun. Caminemos por aquí. ¿Qué le parece? Muy lindo se ve, ¿no? Shinapacha llampulla ñankukunata rinakukunapash tiyapan. Ari, kaypi hatun wasi tiyapan, maypilla mikunakukunata hatushpa kanakuna. Lo que vemos por aquí, una casa grande que tiene comedor para los visitantes que visitan. Shinapachami ashtawan katishpa rishpa, kuyaylla sisakukunata tarpushkakukunami kapan. Vamos por aquí. Shinapacha hatun rumikukunawan allichishkami kapan, sisakukunata kuyaylla tarpushka. Lo que vemos, puesto piedras grandes y sembrada las flores. Kaymanka ña kutin kay shinami rikuripan. Yurakukuna, barbas nishkakukuna. Sumaklla, sumaklla allichishkapachami. Kaypi rikupashun imashinalla hatun rumikukunata muyuchishpa churashka kapan. Aquí con grandes piedras puesto a la redonda. En el centro lo que vemos, coco y más plantas de las flores. Rikupanchiklla kaypipash tsawarkunata tarpushka. Manyataka hatun rumikunawan muyuchishka. Lo que vemos por aquí también, como pencos y otras plantas, por el filo puesto grandes piedras. Kaypika rikupanchik hatun wasimi kapan. Maypilla mikunata yanuna uku, karu llaktamanta shamukkuna kaypi sumaklla yallinkunami kapan. Imashnalla, mamaku? Alli punlla. Allillachu kapanki? Allillami puñushkani. Yapata puñushkanki. Ari. Ya, ya. Purishpa ripashun, ripashun. Caminemos por aquí para ver qué es lo que hay más. Ari, shina sumak kuyaylla, kuyaylla rikuripan, nachu, ñanku rumikukunawan shinashka, manya manyaka sisa yurakukunata tarpushka. Así vemos el camino muy lindo, en los lados lo que es sembrado, varias clases de flores. ¿Qué le parece? Imata yuyapankichik? Ñukanchik llaktakukunapipash maypi llaktapa allpa mamata ima charishpa, nachari shinashpa ima alli karinman. Maypilla pukyukukunata charinchik, chashnakukunapi kashna shinashpaka nachari alli karinman, nachu? ¿Qué le parece? ¿Por qué no podemos en nuestras comunidades, donde que tenemos tierras comunitarias, vertientes, entre otros sitios sagrados, y por qué no podemos realizar de esta forma? Shinapacha kuyaylla, may kuyayllami kapan allichishka kay hacienda Oliva nishkapi, kay maypilla karu llaktamanta shamukkuna kaypi tuparikunata paktachishpa, mikushpa, puñushpa yallina ukukunatami charishpa kapan, nachu? Kayka, kay Cuenca llaktapi. Shinami kapan, mayta na paktaypak rikuypatami rurashkakuna kapan. Kaypi ñukanchik shunkuta, ñukanchik yuyayta kushichishpa kapankapak, nachu? Allimi kapanman, ña ninakupanchik. Ñukanchik kikin llaktakukunapipash kashnakuta rurashpaka may allimi kapanchikman. Imakupash ashtawankarin, may karu llaktamanta shamukkunata chaskinkapak, minkachinkapak, tantanakuykunata charinakunapak, tukuypak, tukuypak. Ari, chaypimi llaktapi kawsak mashikunapaka hatun llankaykuna rikuripan. Kay ukukupika kay shinami kapan. Shinallatak sisakukunaka na illarinchu. Donde que es hospedaje, ahí como le vemos, que tiene variedades flores. Shinami kapan, may sumaklla, sumakllapacha. Ripashun, ripashun. Vamos, vamos caminando por aquí. Tayta Inti también nos alumbra. Inti Taytapash sumaklla, sumaklla achikyachikupan, kunuchikupan. Kaypika kay shina rikupanchik. May sumakma yurakukuna, barbaskunata charipan. Imashina rikupanchik, kay urku ura chakikullapimi kapan kay Hostería Caballo Campana. Shunkumanta yupaychapanchik mashikukuna, ñukanchikwan paktalla kay rikuykunapi kapashkamanta. Kaymi karka kikinkunapak Runa Llaktakunapak Kawsay. Agradecemos por haber acompañado en este recorrido. Nos despedimos tras de TV, su servidor Rafael Pérez Anrango. Que pase muy bien. Esto fue Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades.